Kamtsülo inakhe lo kivi petha pesü tsülu dagani. Akiqo lono lo shikimthe ani daghi Alhou tsa pesü nongu vilo pilitepu do kivi kümgha tsüke. Eno ado kivi po ipe lono Alhou tsa vecheono ningu daghi utla ki. Kushou pekepu ado kivi kümgha tsüke ghono akiqo lono lo shikimthe ani. Atsala hipau ye ningu Alhou tsa lakhi akhoto kübamu chekeu ningu tipau küpütsani sheni. Ikehi atsa nheti nongu vile pinisha keu ye aghungu kimthe ololo akeu ye kishi no ithini ya? Alhou ghungu kimthe ololo eno ilolo akeu ye kishi pu ithini ani kea? Hipau chilumphizü no eno ishi pinisha ni. Amgho lakhi momu atsa nheti hipau pichekeu ye Christian mysticism pücheni. Ike Christian mysticism ye khuno kepana ba ye timi khuno no trusting personal experiences over biblical authority. Ina alono no purusura keu hu no Alhou tsa nguno akiqheu lo pepme keu, pompe ithakeu beni. Ike tipa kava sü Christian mysticism pücheni. Ike hiye ningu atsa hipau lo ningu küpütsani shi akeu ye aghungu kimthe tsala controversy achekeqo. Kütsala chekeqo kudo pini sham. Kümsürü kela ye speaking in tongues momu spiritual gift apakeqo. Momu kümsürü kela ye slaying in the spirit apakeu. Te aghungu kimthe vecheono, eno aghungu kimthe lono amli kithe atsa pikeu. Momu kümsürü kela, au no ino pe akighi shi kela ikighi vekeu slaying in the spirit epeni. Ningu ishi tipau ye debate, momu kütsala keu opinion kütüta keu acheni keu no debate ta ye lo mone. Ikemu Alhou tsala keu pepa ingkeno. Biblical indicators apenge. Ningu purusürükeu tiye qhipepa. Ipu Alhou tsala no biblical indicators. Alhou tsala no hipaqo aghi aye aghungu kimthe ololo ani. Hipaqo kaha na paye noye aghungu kimthe ololo kaha. Ningu tipau ikholo ishi ghi Alhou tsa hipau küpütsani sheni. Ningu no hipau küpütsani shi akeu ye, hile kinive thaluni keu ye, spirit realm ani, physical realm ani ke ningu ye, physical realm tsa küpütsani shamo ke. Ningu no anheti no ithulu akeu ye kha hipau tsa küpütsani shamo. Ikemu spirit realm, Alhou ghungu no mla keu ye kha tipau lo keu kishi ani keno tipau Alhou tsala no keu pikeno tipau pesü ningu küpütsani sheni. Aghungu kimthe hipau ye, aghungu kimthe ye tiye, aghungu keke ningu kutomo no tipau vetha pimi keu anani. Ikemu kungala keu shi ani keno Alhou tsa hipau kikala no shi aghi aye, te aghungu kimthe no mlani. Ikemu Bible hipau lo kaha keu shi aghi aye, te spirit realm lo Satan eno kichileu ghengu kutomo mla keu ani ke. Ke tighenguno ishi ningu no juni shi akeu ye, biblical indicators lo Bible lono khunono thime hipaqo ani keno, pano ye aghungu, aghungu kimthe pano lo lo ani. Tishimo ye aghungu kimthe lo lo kha. Hipau lo kütsala chekeu ye panongu aghungu ani, panongu aghungu kha, tipaqo kutomo kütsala keu acheni ke. Ikemu ningu tipaqo lo lono kumopu Alhou tsa lono keu ashepe shi ani keno, Alhou tsa lo shi mla keu shi aghi ye ti Alhou ghungu pau lo ani. Ikemu piveketoi. Akighini shikelo ikiqhivekeu experience piveketono Alhou ghungu kimtha ani kashi. Momu amini kithana tsapikeu tipaqo no aghungu ani pu kütami aghungu kha kashi. Tipaqo kümsaghi momu kümsaghi lo aghungu no pethani pu kümza pumikeu. Ipu tipaqo no aghungu ani pu inaqo aghungu akemi aghungu kha kashi. Tipaqo kübamkeu ani keu no Bible lo keu pikea. Ningu tipau juni shi ani ke. Ike atughi shi, hile ningu timi ye triune being ke. Aghungu, Angulho, eno Aphimpi, küthü, hipau no timi lakhi kecho. Ikemu timi kuchou ye, no kuchou ye, Aphimpi hipau kumo ke. Ipu no kuchou ye, Aghungu eno Angulho tipau no no kuchou ye tila pike. Ike ningu no atughu Thessalonian 5:23 lo Aphimpi ngo, Aghungu ngo, Angulho pano tütsa Paul no Thessalonica akuko vile pepani. Ike Aphimpi no Greek tsau soma epeni. Aghungu no pneuma. Ipu Angulho no psyche epeni ke. Ike pano thiye mütsümishei Bible lono kütüta shi pepani. Aphimpi ye de ningu no kha keu ayeghi mkhu no lo yeghi ningu te chai. Ikemu Aghungu Angulho küma ye timi ye de ithulu amo keu. Ikemu tiye kuchou keu, tiye Bible lono kishi pepa ningu no tipau ithulu nishani. Hebrew 4:12 lo, Alhou tsa ye aküka, Alhou tsa ye putoputo tsa kütsüghü no kütsüghü. Ipu Alhou tsa ye Aghungu ngo, Angulho pamaghi, eno akiki ani kigha thaketoi tikuto lo kütüta shive shicheni keu, Hebrew 4:12 lo na pepani. Pata kike Aghungu ngo, Angulho küma ye kütüta ke. Ike de kishi pu ithikea. Ningu no Genesis kini lo de opüzü aro tsüni lo julo. Genesis 2:7 lo, Alhou no Adam lhoi. Eno tiye ayeghi no lhoi. Ipu Adam ngi pelo akhu tutu shesütse. Ikelo ye Adam ye kha keu lhokhi lhove. Kedi ayeghi khipau no mla keno tino body soma pen. Kike Alhou kichi lono akhu tutu sikeno tino spirit pen. Aghungu. Ipu Alhou ngo khipau Adam ngi pelo fusü süpüzü shesü sikeno tipau lono akhu lhove keu tino soul pen ke, nia psyche pen ke. Ke dono ti Alhou ghungu kimthe ngo, Angulho ngo, Aphimpi pano thiye, tipau mütsümishei ithini keu ye Genesis 2:7 lono tila no ningu no mütsümishei ithini. Ningu no Ephesus akedo kini, Ephesian akedo 2:1 lo, Paul no Ephesus lo kepulemi kovile pikeu no, nongu ye akhine lono thive. Ne, akhine lono thive. Pimi keu akhine tipau lono thive kemu, tipau lono Alhou no nongu kha pesü pukhütsü ke. Ike ipa pesü, ti Aghungu khipau Alhou no Adam ngi pelo shesü tsüpu akhu lhokhi lhove keno, Aghungu tipau ye Adam no akhine shive keno, Aghungu tipau thive ke. Akhine lono thive ke, eno Aghungu lo tipau thive keu, kishi pu Aghungu tipau ye Ephesian 2:1 lo kishi pu khüthü kea? Eno kishi pu khüthü kula kea? Ningu no Ephesian lakhi, ajo chirikitila Paul no Kristo kuku Ephesus le keu no, kugho tsa lono nongu no tsa kivi chulukeno. Kugho tsa lono nongu no kuchou tsa kivi tipau chulukeno. Atsala tipau lono no chulubzü, ikilubzü, pulubzü, Kristo püsü au shilve kemtsa, Alhou no aghungu tipau Ephesus 2:1 le pepe keu, pükhüvetsü keu, khüpüthüve keu tipau ye, Alhou ghungu kimthe no, ololo aghungu tipau khüpüthüvetsü püzü, no ye Alhou wu shilvai. You belong to Jesus. You belong to God. You become a property of God. No ye Alhou no mighi shilva, Alhou wu shilvai keu shighi, aghungu kimthe tipau otsüve pu, o kapesü pau shive keu shighi amchipu shive ake, seal shive ake. Iketi, Kristo ikilkelo no, pulukelo no, khakha shikelo no, tipau dolo no, no ye thiakeu, aghungu lo thiakeu no khüchile tsukuva, eno Alhou no, ololo aghungu kimthe tipau amchipu shiva, tighenguno nye pushughi püva kemu hipau ithi keu ye, Nye uno aghungu lono baptize shikeu ghi, kughono ino Kristo ikilve keu no, nye aghungu lono ado tipau lono baptize shivai. Ado tipau lono forgiveness, Alhou no ighine khivetsai. Alhou no tipau dolo no, ilolo indwelling presence of the Holy Spirit. Alhou no tipau dolo no aghungu kimthe itsüvai. To, amchipu shiva, baptize shiva, ololo Alhou ghungu kimthe ighipu ngowa, atughu Corinthians 6:19 lo piketo, o phimpi ye Alhou chingi kike. Tighenguno tipau vejo mütsümishei Alhou tsa wu pulupeni shani. Iketo no experiences pürishuakeu tipau ye, kütsala kipu küzapkhani. Ikemu Alhou tsa no, Alhou tsa no 100% trustworthy. Alhou tsa no akhe satila akhe pukhe belu piche belu keu tipau anke. Tighenguno ningu ye Alhou shiva keu mchi, Alhou no aghungu kimthe kapesü tsüve pu amchipu shive ake. Ike tipau ye ado khite ighi no kea, until the day of redemption. Redemption no kugho kea, aküpülümi akukuhou hipau Alhou ghungu kimthe akemi qo, panongu ye rapture lono sinye sasü velo shiakeu, atsala tipau kutolo keu no no ye Alhou shiva keu amchipu shive ake. Ne, amchipu shiva. No ye Kristo wu shiva, amchipu shiva, no ye khalva ipi tipau, Alhou tsa vejo no mütsümishei tipau pulumasa. Number one. Alhou ghungu kimthe ololo ani ipi ithi keu indicator number one ye. Ishiani. Assurance and confirmation from the word. Ne, Alhou ghungu no ighungu vilo, ne, no ye Alhou nu shiva ipi keu ye, tiye keu lono tsante, Romans 8 ajo 16 lono mütsümishei pepe anke. Ikelo ye, hilehi nongu no Romans 8 ajo 16 text lo julo, English text lo julo, English Bible lo. Iketi Alhou ghungu no S capital no ithulu nani. O ni timi ghungu no S small letter no ithulu nani. Kemu shimtsa lo hipau ye, ighono satisfying translation kumo ke. Kongo anguagha ipi pepe anke te, timi ngulho ye anguagha kumo ke. Timi ghungu ye anguagha kumo ke. Ipu iteka Alhou ghungu no timi ghungu vilo, no ye Alhou nu shiva ipi thopisha anke to. Ike deku shipu thopisha no ba ye, Alhou ghungu kimthe no pa tsa, pau written word, Bible hipau written word ba anke, Greek tsa no ipa pesü logos ba anke, written word. Ike written word tipau lo ino phiju kelo, Alhou ghungu no tipau lono ipütsa keu kapesü rhema, rhema ba anke. Ike Alhou no Romans 8 ajo 16 no kete, Alhou ghungu kimthe Holy Spirit no, o ghungu lo witness sa keu, thopisha keu ye, Alhou tsa hipau kapesü, no ye Alhou nu shiva ipi, assurance and a confirmation tipau tsangya. Ike tono kile kina, timi khou na kina, ovilo ano ye Alhou shiva, da Alhou ghungu kimthe lo la ni bi, binjuk mo ke. Ikemu ipo ye internal inner witness, hipau kapesü assurance and confirmation from the word. Alhou ghungu kimthe lolo ani ipi tiven keu ye, Alhou ghungu no o ghungu thopisha witness pu optsakela nana tliri tiven ke. Iye, Alhou ye ikimiye pu khalva kena pi thinani. Nge, akugomko, viewers koi bai tipen shen, timi kutomo no Alhou no psa kyuben. Nge, Alhou ye pa ghungu kimthe no timpsa kila, pa tsa kapesü timpsa na inge thono, Alhou ye pa tsa ngu na khalau ye timpsa chimokya. Nge, o biblical parameter lo, Alhou tsa keu ye pangina. Bothulono piaksik tolo keu ye pangina Alhou ye tipau vejo tolono. Pa ghungu kimthe kapesü o ghungu lo kiu shima sakina. Tsala kiba tsala Alhou ghungu no ni ngu ptsanenke. Ke the one best and a trustworthy guide ye Alhou ghungu kimthe no o ghungu lo. No ye Alhou nu shivai, ipi tipau inner witness keu, nono tipau pursue keu aga ye, Alhou ghungu kimthe lolo ani, no ye Alhou nu shiva, Alhou ghungu kimthe yo shiva. Telo no timpelo no le bagi bu kuma khota kha, ikemu Alhou tsa no, confirmation, mütsümishei shi, no ye Alhou shiva, ikeu mütsümishei tle le ithimenen, ke tipau lakhi ithimenshen. Hilehi, ningu no lakhi confuse shiveche keu, kibangoi che keu ye. Alhou ghungu kimthe lolo ani ba keu ye, nye feeling, akükümsü, akükümsü ve chono ghi ithina ngesa. Nye puzuke ba keu mili, timi lakhi phila senses pungu ange. Atughu no anyeti, akiniu no akini, akütüu no angi, abidiu no akichi, apungu no aunupukeu, seeing, hearing, tasting, smelling, and touching. To, ke the senses pungu akeu, Alhou ye senses pungu ve chono ope thanyu kumoke, opelo mutsumi shei tipenyu kumoke. Ikim Alhou no mutsumi shei noye pau nu shiva, eno Alhou ngu kimthe lo lani pingyu tipau ye, Alhou tsa ve chono, akipulu ve chono, kine tine nge tono, sense pungu ve chono, Alhou ye tipau ve chono, necessarily optsanyu kumoke. Eno noye sense pungu ve chono, Alhou thi kele ye, Alhou ngu kimthe kele ye, ololo, ku kena ko feeling le. Feeling avo ti, ina khaya lo vyangi mo kiliye amlo saran se, kente feeling ani se. Ithulu kyu lo, na, ku kela bulu kyu lo, tsungulu kyu lo, chulu kyu lo, tiba ve chono, noye, enya lo sha, ithinyu mo kene. Ko Paul ne ke. We walk by faith, not by sight. Ningu no pulu chekeu ye, akipulu ve chono checheni ke thono, ithukulu ve chono kumo ba keu ye, ithukulu kumo ba keu ye te, sense kumo ve chono kumo pu, ningu no Alhou chekeu pula keu ye, beyond the sense. Five senses lana. Te ono ibira ke do tso, chi, kakhe aro tso no keu no, akipulu ve chono kumo ye, timi khuno mu Alhou lo pshim lai. Cho, Alhou divine transaction. Timpelo keu shimge no shila pe keu, ene icha keu, divine transaction ye, akipulu ve chono, ketono, akimla ve chono, momu ithukulu keu, bulu keu, tsungulu keu, tiba ve chono kumo keti, ningu no te. Sheli, Romans tacha ye tsügü tsolo kete, Alhou ngu kimthe na, o ngu la, Alhou tsa pesü, tipau thapishi püzü noye Alhou shiva ke epi tipau. Nana tipau pürishu kya ga ye 100% noye Alhou question kibu kum kha. Yoma verse kemka tina number one. Number one. Number two. Ninguno Alhou ngukimthe lola ye bithinju ye number two ye. Hunger and thirst for the word. Ne, Alhou tsa pakta keu nilolo nyemike keu. Ne, nilolo tighi thimizü tighi ghono khotoshi Alhou tsa la khotoshi na ngetho. Atughu Peter kini aro kini lo, tlei kimighi tsükeu ye, anga kughunu lakhi kimighi tsa. Anga kughunu tipau ye keu kea. Anga kughunu tipau ye akichizü avepushi anke. Ibo kono anga kughunu tipau no akichizü avepushi vepu tighi thiveni keno anga kughunu tipau ye kacheni ke. Ke tipau kimighi tsa keu ye, Alhou tsa hipau ye, aza kichizü kimighi tsa nge, akichizü kimighi tsa nge. Ikeu timi khuna lola Alhou ngukimthe ighila ani eno pighilu va keno. Pano ye Alhou tsa ighono khotoshi ni. Alhou tsa nyemike ni, Alhou tsa phuneni. Alhou tsa phuneni. Teo no, no Alhou tsa la khotoshi chaka ye, eno mamzü no kuchou ithiveni shi phuchaka ye, tipau kikhi ye, no ye, olola ngukimthe anke ghono tighi thimizü thi Alhou tsa la khotoshi ke. Ikemu aje ye Christian, kuhou cheni, aleka kumo Bible verse kuhou ani, ikemu vejo kuhou püzü o Bible tipau ye acheplo verse pekhive, shelf lo khive, kile kile khepu no la khütakla, Bible akhotoshi mo, devotion mo, Alhou tsa pukutho jukha, tiye highly questionable ke. No ye Alhou ngukimthe olola ngimo keno tiye, ighono njuke pai. Teo no ninguno tipau lakhi pesü pilani. Ninguno apostle na keno chighi tsüni. Ano chighi khakhula. Le Paul no Alhou shepe shikelo akugho kini chepupepani. Akugho lakhi no Beria. Akugho lakhi no Thessalonica. Kile Paul no Sila kima no Beria lo ighike. Ikile Beria lo akipulu ngo kushete. Alhou tsa ithikeu no khe kulo kümla kitso. Alhou tsa ikhilu, alo kibishi, ipu Alhou tsa ikhilu ngi tipau no, pano bu ikono khe kulo shike. Pa tsa kikhi ye, Beria lo kipulu miqo ye Alhou ngukimthe panongu lola kighenguno, aghengu khiva thungi ghenguno Alhou tsa. Paul ngo Sila kima no Beria city lo ighikelo, ye, akhakütsü shighi, mamzü Alhou tsa akhotoshi ke. Ke Paul no pikeu no, Beria lo khakemi ye Thessalonica lo khakemi no fair minded abe ngitho. Ighono akükümsü lo khakhi lei, Alhou tsa ighono akükümsü, ighono mamzü Alhou tsa phukipe. Akipulu ngo dolo kimighi tsa keu ye. Thessalonica nguno lo no Beria lo khakemi ghono Alhou tsa mamzü. Pa tsa kikhi ye, Alhou tsa ithivekeu ye, tipau vejo no thoghokucho pu aghengu khilo thuakeu kikhi ye, Alhou ngukimthe no akümla shiakeu kikhi ye. Itaghi eno lakhi example tsünikeu ye isheni. Apostle mi aghi do 8 ajo 29 lo, tlei timi lakhi paje, aje ye khakemu Ethiopia mi kijemi lakhi ghili pepani. Ikelo ye Alhou nguno Philip evangelist vile peni. Ipu Philip vula no ye ithupuzü hu Ethiopia mi akijeu phivi lo ulo. Ipu pano khurukulu sachekeu tipau phivi lo ulo epeni. Tete Alhou ngukimthe no khu pütsani de, Philip pütsani sapiche. Timi no timi pütsa ke toi, Alhou ngukimthe no Philip ngu le pütsani sapiche. Ipu keu shile pücha. Ike timi hipau, Ethiopia mi akijeu officer hipau ye Jerusalem lo ke, pa ye kushu ke, akümla ghotsüniu pu, akümla ghotsüve pu oche ke. Ipu alala chekelo pa ku phiche ke, pa ye Bible phiche ke. Isaiah lo Jisü Khristo no timi aye khaghenguno pano agha shive keu, bheri lakhi ekhipe sü pithive pu, titoi timighitsü keu tipa kapa sü paye aye ze kau pishi. Paye akümla ko tsüpo cheni, paye Bible phe ani, ikemu kha kulughi lemtha. Teono Alhou ngukimthe no Philip hape sü, ti Ethiopian akijeu no chekeu khurukulu tipau vilo pepu injuan. Nono phichekeu no yeve thalange mo kea. Ikele ye Ethiopia mi akijeu no pino, e timkhu ana na imle mo ye pimo kele ye nye kishipu ve thalun kea epke. Ikele Philip na Paul e kapzu Alhou tsa hipau ye hipau kuno ke pia ki vichikse uluchipe. Ikele ye, lena Ethiopia mi akijeu akümla ko tsü, Bible phe akeu no ishi pen, azüva inke nye baptize vengkeu lo kiwane la khake ba inke sa. Kele Philip na pe, no nom lo kucho uno, pulo aga ye, ana pulo aga ye, no ye baptize sü nane, et kecho. Papa khurukulu, alagila khevepu, azüle kipu, Philip na Ethiopia mi officer tipa kapa sü azüla na baptize shive ipi Apostle mage do 8 ajo 29 lo na phikigile thunan. Pa takikiya, timi tom na Bible pichin, akümla ko san, ekemu Alhou tsala confirmation and assurance ka kemin toma. Ke dono no no khalvai, Alhou ngukimthe lo la nye bi di tingkiu ye, Alhou tsa phima sa ke. Ipa Alhou tsa no vile pnenge. Alhou tsa na Alhou ngukimthe na Alhou tsa pesu optsa na ipu no ye kiu shima sa ke na tibo ovile pnen. Ke dono, nying na tibo, akiniu tibo itin. Aküthu nying na tingkiu ye, timla kilo Alhou ngukimthe akemi ye kutoi kea. Ne, kutoi vecheng kea. Ikelele nying na tingkiu ye, deep conviction of sin. Ikele akipulum lakhi na akhine la vekhive aye. Paye dibala alo kuno shimo chemona she. Zumla venen, chumla venen, shomla venen, alo inomo venen, paye lo ilo sa venen. Nge dhoni le bagyo akhine la, eki kilo vekila, teki shibejinde. Ephesian 4 ajo 30 bjuno Alhou ngukimthe lo shipu sikevilo. Tinatu. Atuku Thessalonica 5:19 lo bjuno Alhou ngukimthe gapinhe kevilo. Te kunum na ite. Alhou ngukimthe lo shipu siva, kyoke akipulum na shipu siva. Alhou ngukimthe gapinhe va, kyoke teke akipulum na shal. Kele timko na pinyi na ye. Kiship na akipulum shepo akhe shingya. Shamaye Jobzü atuku Johan 2 ajo 1 kinle piju. Atuku Johan 2 ajo 1. Po apostle Johan na akipulum kovle kiuno ina kaku ipo Bible pe sülong lo ye kiu ye nong pela akhne shipe monyeke. Ne, Johan ne ke. Ikemu tsala nong kwana na akhne shipe ye. Iti tana timi akhe sina mi tana jabi cha. Akhe shiba ye ni ga uno akirin shi zingyu. Ni advocate. Ni ga uno apula khenju zingyu advocate tipa. Jisu Kristo kyu amkujo kena pala uma sake ju baba ju ye. Alhou ngukimthe akimna akhe shiba ye. Alhou mlo, eno Alhou mlo shipusuve ani, Aghungu shipusuve ani, Aghungu ghapneve ani. Ikeu, itaghi ninguno David no akhe shiveju, ido leshe lo mula kila, pana ajo 11, 12 lo pepange. Hile pana bijuno, "Restore unto me the joy of salvation." Pana Alhou la kingshen. Nono igha lukelo no alo kivi itsükeu, nye dibo pave ke itsüchile sülo epen. And take not thy Holy Spirit from me. Aghungu kimthe, kiki nono itsükeno, kimiye po dibo Aghungu kimthe dibo ilau no ikhe suskelo. Tepshe bende, Old Testament lo ye timna akhine shive Aghungu kimthe uve cheke, timi sho ighi che uve che. Ikemu New Testament lo ye, John 14, ajo 16 lo Ampeu Jisü lo pensi, ina puvilo injutsün, ipu pano alo kuno kütsü no shipeni, ipu paye Alhou kuputulo, he will abide with you forever. Papilano Alhou kutono wora chiuve peni ipike. Tilono akipulumi kono akhine shive kelo, Aghungu kimthe New Testament lo ye, yeuve chemo, idesuve chemo. Ikemu timi gholo yani, ikemu alo shipusuve ani, ghapneve ani. Aghungu kimthe alo lo akemu na khenshive kelo, timi hipau ye alo kuno khave cheni. Alo kuno khave cheni. Loi lo zave cheni. Kuchou no genuine born again Christian ko ye, Alhou zülo vekhive kelo pano ye alo kuno shimla vecheni kea. Tilono Paul, sorry, David ye alo kuno khave ke. Ipuno Alhou lo mamuzu khaide ke. Tihu toi akipulumi, khuno Alhou kimthe pikili vekit kauno hipau vekhive ingena, cho, deep conviction of sin. Alhou lo mamuzu thena khaideni keu, tipau no alo kümsü shi masa ke. Ikeghi Alhou kimthe alo lo akemu na khenshi vaye, ghapneve ani, alo shipusuve ani. Pa takighi ye, Alhou kimthe alo lo anike ono, tsala nono vekhive keu lo kila, titoi shilo anike bi tipau pesü ningu pikilelu ve. Ikele ye, itaghi hipau lo lakhi püsü khanisha keu ye. Atughu John 1, ajo 8 eno 10 lono jukelo. Nino ni akhiye kha ke ipi pi aye. Hiye John no peni ke. Ni Alhou kapesu akimkeu shi va se. Ipu kuchou lo kha peni. Pa takighi ye ighi hipau lo kha kelo ye, kungu rapture lono Ampeu Jisü sasü mo kento lo, ne, sinless perfection peni ke. Kupu kla keu, akhiye kiti, lam kha keu, tipau ye khümla ke. Ikemu kukhu lo pete, blameless. Tukutiye kha keu khe tipau khümasa ke. Ke tukutiye kha keu kote, timi no au no kicheko, no ye tipau pkave na la. No ye tipau mlave na la, no tipau shive na keu tipau, ichu she keu tipau. O show pina shina keu, timi no tishi tiche tike shipe kele peni. Ipu, ningu no hile itulungeu ye above reproach peni ke. Timi no pipsa shipsa mo kepu, tipau nguno kungu blameless khile peni ke. Job ye blameless and upright. Job ye tukutiye kha and kuchou ipi tipau Job shepe Bible lono Alhou no shipe peni. Tihu toi, ikemu Job ye sinless perfection. Pa ye akhiye klam kha keu pepa mo shi. Ikemu pa ye tukutiye kha kemi kükhu khürkiu ningu kore ithulu. Rome 3 ajo 4 no keu no, let God be true, and let every man be a liar. Alhou likhi na mi kuche, ipu tinguna la ye timi kümtsü akimi ke. Bible no peni shi, Rome 3 ajo 4 no peni shi. O Numbers 23 ajo 19 keu no, 23 ajo 19 Numbers. Lelo kupete, God is not man that he should tell lie. Alhou ye timi kumo ke kuno, pa ye mi kuchomo, pa takighi, in other word, timi ye mi kucheni shi. Nono thalo ipe kelo onye thi. Le, onye thi ve chono ki, alam ne vansi, o kümsü ve chono ki timi pulu psa ve keu tika khini si. Le, o mlo lono keu keno lakhi. Le, akhoto no anye ti, agi kümsü mlo ipa no tilo no, keu keno, keu keno ve khivangi ono. Konga tomo keu tolo no ye, akhe sa jela, akhe sinless perfection ye, no de shim lake, Jisü sa sukso ve keu keno chopu, kahaveneng, until such time. No ye blameless. Tukutiye kha keu, ami kuchou khikhi lo apki tipau, na Bible tsaki. Iket na ti ningu, aküthü tipau, Alhou kimthe akeu, michipu aküthü tipau tsaki. Apidiu, ashekhau lo nye. Alhou kimthe lo lo akemi ye, eno pano lo lo Alhou kimthe au shive kemi ye. Boldness in sharing the faith. Noye amlo kulagi shipu, msamo bzü. Alhou no khalve keu, Jisü no khalve keu, o kipulu tipau kapesu noye. Putho onen, Ipu pinani. Ipu tila koto ye kukena baye, noye evangelism and mission. Awu khila thya kemi renguno evangelism kumlala and mission kumlala noye. O kumsolo kumsu kumrapshinen. Pa takiki ye, fourth indicator ye, noye Alhou ngukimthe lo la inke ono khalve ke ono mtsumi sheve ke ono timi kitami khamla ve ke la mizlo vena inke ono no tipa khoto shangse. Kumsukela o poza mo, not non leo oche oche bom no ko. Kristo mthabzu tipa lo no thive inke la ye amizlo vena inke. Noye ke shibzu tipa ko pulo guchoi thive inke kha kulili thive inke. Te ono lo msu vena. Hindu Muslim ithulu ke ulo kilo, timi hipa ko ye, Alhou tsa Jisü li chimna na be amizla. Wavena inke pyo, ne tipa lo kumsu shiveni. Pa takike lo kumsu tipa kike Alhou ngukimthe lo la nyono na lo kumsu tipa ta se. Ike the boldness in sharing the faith. Peter, Apostle Peter, Ampeu Jisü ghola Ampeu Christian. Ampeu Jisü miracle signs and wonders, akimlak chubi thulani. Ikemu paye ghutu kitha Ampeu Jisü mili venesi. Jisü je petmo venesi. Ikemu Pentecost salala kona ngukimthe, Pentecost la ikebo Alhou ngukimthe pana ngulolo chitoi vekino. Peter ye kuchive de, musamo venesi. Ghutu ghutu Jisü mili vekio, aje pebe sumo kio na, Pentecost la putu kopu, message atu New Testament church la, message atu Peter na kitsa se. Kena tena timi kije khalo ke, timi khatonye küthü atala tipolono kha kulu pe sau shibu New Testament church la first church member ye timi khatonye küthü Peter na küthü kemi ko khal kemi ko na shemi cho. Ike thono Peter la na thank you ye puzu ye musae. Ikema Alhou ngukimthe, palo wighi vekimta, musamo ve. Teghono, niu ghi titoi, Ampeu Jisü Kristo niu shive, Alhou ngukimthe niu shive ke kau ye, ngomla venenge, ikemu le akolo kuhai. Le Pentecost ni shani. Ikemu mission ghi uno lo kumsukumkha. Timi gho khalu nti gho lo kumsukumkha. Le, pa takiki ye, tie, no ye khalu jem bikena. Alhou ngukimthe lo la ingi mo kena. No ye tibo tsak, church master ne. Passion, passion for the lost soul. Paul niship ke, Corinthian toku lo pa niship ke, by all means, I may save some. In the Greek mgolo pa ne Greek mive. Rome mgolo pa ne Rome mive. Pa takike gode. Pa ye Greek mo Rome mo Juda mgolo kiu chuna kilo golo nam. Pana toiship de kiship ze dim de bakoso. Jisü la sasi ringena. Pa kimiji pa kublo zumo ka mu bu tim la chen sabi chen. Ikim pa ye Damascus ye pa kushe. Murder. Pa ye tim bichi ke no shin. Ko bichi je, agu ko bichi je no shin. Ikim ko na pa na Damascus la alo sasi kushol bo encounter shibe ke na. Yeah. Pa ye Gentiles ko missionary shibe no shin. Na, Gentiles mko ye ti Hindu mko to ke biche. Barbarian sa pele ko. Ko mo mtha je ko ko no. Pane bu kishi bu ze tim tiba ko ngo sa Kristo lo sa si hinge na putha puja pa ye tiba ho ni me che se. Eke u, te u toi. Alhou ngukimthe lo ngo ve kimye. By all means. I myself sa. Kiu kiu ola namu timi hibo ko pa si Jisü la sa si ma sa kiu tibo. Olo tibo la khe kya benen ke. Tibo ki ki ya. Alhou ngukimthe lo la inge ona tibo. Pi tibo la khe kya inge. Ashekhau. Point ashekhau. Ikhone shiri, evidences of lifestyle changes. Kona Alhou ngukimthe lo lo ivingino, no ye thosla khiche kyu khumo venen. Akhipichi che kyu chumo venen. Aisho che kyu chumo venen. Drugs che kyu, no ye drugs khe venen. Shibu sala che kyu peko kramtse khe venen. Ipo no khu do venen de, Zakhai do venen gitu. Zakhai ne Jisü shasü chul kila, pare pikuti. Imeghi inekeu aghi keno. Tigha tigha ye kumlhon chiveni. Tina tuku. Akiniu no kopete. Ina divorce khalde ba keu paye tax collector keke. Ina divorce khalde ba keu saje bideshi bu chiveni. To, lifestyle de change ta sibje. Ike to no, magam Christian toi. Le, Sunday lo ye Christian. Ikemu Monday lo Saturday to lo ye kati. Takan. Ta lifestyle gila mo. Kum gila mo se. Kum gila mo se. Ike. Ashe kaushiki Galatian 5. Arhumgu kini ngukutula. Hile Paul na Galatian mivile pepa kiu ye, aghungu kimthe khathi ye penge. Aghungu kimthe gho epamangene, initial namba, ningu agho tsaye, kitsala kiu kutomo na inge ghono, alo pro share ghola kan, ghola kutana video shi. Ikemu, akhathi hipau ye, toku muchumi shekyo ange. Ike, timi khou no Jisü alolo sasü lakena, overnight lana, immediately ipaqo kutopu ye thuluni ngo kemu, asheshi, asheshi, asheshi na, old lifestyle kili khavenenge. Tekish kili venenge, atughu ye, kikim ye. Alo kiki, alo kivi, kya kulu, alo kyu, akivi, pichebe kulu, muchaivu kyu, kiskhe kula venge, atoku kiskhe kula venge, alikhi agashi kula venge mche. Ketoku ibo ye pak to shina, hino old lifestyle shivenenge, hino okhulwa ye shivenenge. Aghungu khathi toku ibo ye, old lifestyle, okhulwa ye shivenenge cho. Alhou kikim ye, pe phen shivenenge, alhou lo kiki lo kivi, pak do shina, pak takyu, okhula dibo mlau venenge. Teono Paul na, Ephesian 5 ajo chikita tila alhou ngu kimthe na chive kemi ye kishive cheni bede. Paye leshele, alhou kishele, ena a angwangale spiritual song, a ngulo le phenenge. Pare ngo mla venenge. Ikemu Kristo pesü ampeu Jisü pesü au shive kemi alhou ngu kimthe alo shive kemi khuno rock song phen. Khuno Hindi song phen, khuno ale lhokisale. Tiba lo gaber sü akipulum shive kemi na alo khuno shi rock song, pop song, tiba lo kibu gaber sü phene. Phemo na shi. Ikemu aghungu lo le, leshele. Aghungu lo na alhou tsala na ikikyu le. Tiba lo, khuna khuna shi. Ipu alo lo tibo. Tsala kiba lo joy bubbling. Alo kibi na tiba lo pere kyu anenge. Ike tipau ye chonu kucheni de, timi kipimi khitsüni shinai, palo kutokeu khikhikhel nai. Ike, Galatian 5 aje 22, 23 nai pekete, khona aghungu khathi toku ibo, ipe ena tipau khangi no, palau ye, ena panongu lau ye, ayeghi hipau ye za keu, mama akipimi tsü lake. Ayeghi hipau lo government na timi akipimi za keu, kipka momu bukhu kashipa sala mkokshante, criminal law, civil law kaba shi charge ana shi. Ipu akipimi tsü bzu jail lo sa shi. Nye shi tini ghi jail lo pui gha shi. Timi akha kini no mku kini kha thebe ba kini la ta pe gha shi. Ke tiba ko khu no akipimi ba no tsante criminal law, civil law. Le. Ike tibo akha kini no mku kini jail la kha thebe ba kini ko ye. Panongu ye Jisü Kristo mtha kighengu no panongu khüno tipau pe phe ani shi. Ikemu alhou ngu kimthe alo lo ngove kemi ye. Ye khaibo ye za keu nomu, no ye iba pimi kighengu no, no ye akhu kilo lo masa. No ye pimi va epi au teacher sü kemi khai. Teono, ina atsala hipau lo, hipau no kishekha va keu ye. Alhou ngu kimthe ololo ani ipi ithikeu ye Alhou tsa no confirm shilupelo. Ipu mütsümishei tebe shilupelo. Eno pavi John Alhou kimthe ololo akeu ye, tighi thimizüthi Alhou tsa kimiye keu. Eno no akhine shive keu lo ngo amla vena nipu, kikithe no Alhou la khaide keu, okhine piphe keu. Atughu John la keu ro tokuna keu no, nani khine piphe aye. Alhou ye pükhu kulu, atughu, akiniu no Alhou ye amikucho. Tighenguno Jisü Khristo tilo no nikhine kamtsü peve süde. Tina küthü, abidiu no, aghungu kimthe lo longo kemi ye, müsa keu kha, ighi keu kha, okipulu kha pesü, kha kulu sa kivi kha pesü, pingilo kumu ighi keu michi keu kumu kha. Eno piketa she khau sheri. Timi kuno no pa no lo la lo aghungu kimthe angino. Pano ye, akhi lha ye huno, lifestyle huno, Galatian 5 aje 22 bukti na pana akhi lha ye shuve nengke. Ike thono, Alhou tsa hipau chilu kemi kümtsü maka kishpene. Piveketo ina tagna veketo Christian mysticism bai keu ye. Nono purushu akeu kapasü, Alhou tsa nguna kithalo, develop mekelo. Komu ashekha tsala la, Alhou no kha thane sha keu ye, pa ye pa tsala keu angena tipau vecho no kha ne sha ke tomo, o purushu keu kha thane sha, nikem Alhou tsala keu ye ve pa angena, mama ine shil keu shil mo keu Alhou tsa vecho no kha thane sha. Te ono, ishi na lo ye, hi ina time pu veketo hi ba o khila ga ye, no ya Alhou shiva, Jisü ye wu shiva, Alhou kimthe lo lani. Ike tighenguno alo kivishi, timi no ovlet mop nam, nono hipaqo itivakiu, nye Alhou no shivae, Alhou ghenguno khumosai, Jisü ghenguno, eno ti thive kive chono, Jisü sasü, tsala kive sula, kihe she keu khu, devotion, amikucho akipulu, akighinima mzu shipu Alhou phungyu dibono, eno pa jari shi tsingyu na khoto ke, ashekha sheke. Ampeu Jisü no pe. Kono Alhou kimthe ingino. Pa ye ije bisna ni ba bange. Tano kono Ampeu Jisü kil de Alhou kimthe balo la ingino. Alhou gotlo pa ye Jisü je pipi zingyu, Jisü kimyengyu, tsala kipe tsala tibono. Pa kimja kodo shinangi. Ike ma jeno akichino Jisü je kwa nam, nono Jisü ki kimyo lo lo kha. Jisü no keu bikena tipa o kulo lo khana ba ye, no ye atsala hipau lono hipau chilukeu ve thalkeu shi o khüpesü, Ampeu Jisü tsü masa. Tishi ma ye, nono keu keu papu puju shi agna mo, Alhou tsala no, kahai keu pet me agna ba ye, ashekha la Ampeu Jisü ke shipna ni mete, ivi la, Ampeu, ipche je ko kümtsü khalu juk mo ke ba se. Pa ta ji ke, akichi ye, Jisü le pa je mo amlo ye no ye, a shou ye bhe ke mo ya lo tang ta ka tu se. Ta uno, ti to kyu, ashekha tala la. Ampeu Jisü ne nyo ku ke lo no num tha na kwa e kyu tibo sasü, ku shou mo nge lo no, kha ke lo no, Jisü pe so shilve. Eno khe bi phelve. Alhou kimthe lo la sa shilve na. No ye pa ghi no khil masa ke. Ipi Alhou tsa hipa kapesü. No ngu vila pilve anye. Alhou plo shake pi ta ke ni next video no shon nye. Until that time. Video aki ni shon ba jek to lo. Alhou no nong kümtsü kha kama tsü pen. Viewers ko. Hile kiwana. Nono views keu agha ye comments lo yesü lo. Eno ningu ta khapzü. Kigho lo nono Alhou tsa chilma sa kena. Ningu no ta ghi video kolo na ghi. Tebe kok chobuk clarification sing kya. Alhou ki bukini. Ampeu Jisü Khristo ki kimi. Eno aghungu kimthe. Chikil mi kümtsü kama tsü peni. Amen.